تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 265. در این برنامه فریدون حافظی، منصور صارمی، حسنعلی دفتری، محمد موسوی و ناصر افتتاح قسمت‌هایی را در مایهٔ بیات ترک اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 265 تک‌نوازان.